Kade ge? Lot ia ko dukun sinda? Kade mo dukun jantet? Imbang en kan? Terus dukun ia untuk ngebalken badanna. Bikin ami cahananan. Oda kepengku ya. Aku setengah herangku mah. Di dalam ni. Oh, bro. Oke. Kade ge? Lot ia ko dukun sinda? Kade mo dukun jantet ko? Enda lako mengkebalken tubuhku agak ken. Oh, lot mang, lot dukun mangin ge. Kak dike? Pe mana ge dah, susah saku kabar ge. Agi oke mo. Amat imbang kenan kuat kali abe. Kepeng dia untuk nunggu-nunggu HP gitu bisa. Piro nanti biaya 700. Kepe dukun palsu ngo. Kami kena ikut coy. Hari nai apa nai? Kai lo kerja mantap pet. Lot mang imbang en kan. Terus dukun ia untuk ngebalken badanna. Bikin ami cahananan. Ubet bah main danan kan. Kali pani. En lo baca nen. Hari ku gumbu mana mate ko. Terus nen kan. Isi pani mang dai. Imbang i pasti gumbuna. Lanjut. Ia lako ngebalken badanna nina. Ku dukun mana dai lot imbang ku dukun. En mo nan kan, buat bamen kan. Kebiri. Bek bana. Pone pot kuna alasan kunani. Oke, kampung kuna kata. Apa na dasanan begi. Oke. Seberak katak seberak ketek. Oke. Dike nahan tenggo ia dan hapoku hadina. Andi apa mo kan? Oh, lako padi ko. Alang ia. Waalaikumsalam. Dike ko ke? Enda tong bekas indai. Oh, enda nggo lot dukun en. Nggo lot? Nggo, nggo. Agi jumpa mo kita do. Oh, jadi, jadi. Keto, keto. Waalaikumsalam. Dike mo dukun nai? Ini hapona? Ca, nggo mang atuh ko katana. Nggo, nggo. Sakan lot ge kepengna? Nggo aman ni? Nggo aman ni, aman. Oke, teh ada nanti. Kita mo. Oke. Ini hapona dege? Apa ini? Ini. En mo ia? Setengah na apa en? Cak, ingin Cak, dua ge pintuna. Astagfirullah. En mo dukun en. Oh, lot kepengna untuk main mendekan bagian. Teko bela ko. Assalamualaikum, Mbah. Oh, oke. Bau kade ni, bau iya, iya. Kodom lo jadi simpanan. Mekade ko dukun nen. Ya, mekade kene ndi? Ya. Maaf, Mbah. Maaf, Mbah. Oh, enda mo, Mbah, si kade en, si imbang ken. Si untuk ngebalken badan nen. Oh, piga lot? Sejuta. Sejuta, tam kepeng berko? Minta bikin lagi pikiran. Ya, lima sejuta. Tabar aku sakit. Hapin mo wamu. Oh, bisa, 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 bisa. Te, te, te. Ndai kita duduk. Mo iya kira hapomu, Mbah. Nah, tu. Alah. Ah, kade masalah? Enda bagian tua, aku enda sekel kebal. Enda tua no, aku muda nen. Agi bagian muda, aku sekel kebal. Oi, aku. Cai se kuku. Oh, bagian, Mbah. Ibi tadi. Aku sekel kebal. Enda agakku, sen ku tawuren agakku segen en. Oh. Agakku kebal kune jimat bae na tu kune. Agak mo mo, pokokna kebal tubuh ken. Wah, bah mo dike kadena, genna. Yang kedua. Oke. Seberak katak seberak ketek oda lot denge jimat dai. Oda bisa, ada HP nina. Toko setanku. En HP umak ken. Sekel ko medaun ma lot. Sekel ko, sekel jimat. Ya. Buat lenda ya. Nai. Nomor Mbah kampong kami lain. Oh iya, dua HP han, toko setanku dai. Oke. Oh, mone, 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 ken. Mengkai da konen. Takuna ngo mone no mo takuna. Aji kami tua. Kom ke kom kom, seberak ketek seberak kotak korang ini ke daunna. Ya. Jadi kade? Enda mo daunna. Gocak kade konan kan, idah konan musuhmu. Baca sambing ia, ulang le buka ko. Lot cidah ko musuh buka, tapi kalau oda idah ko musuh ulang buka ko. Ya biak. Tu ya lisinen pat. Ya. Enggak? Oda kade en kan, tua. Oda kade, oda kabakan aku. Oke? Kini. Tapi lo baca ko. Lo baca ko nan, sempet na, ko nan sempet na. Balik, balik, balik. Hah? Oda jadi baca. Oda baca, nahan ku cak idahku musuh bak baca. Jadi, tua. Ulang baca ko. Iya, oke, laus, tua. Oke, laus, laus. Oke, makasih, tua, dah. Oke. Salam mari kita, tua. HP-ku, tua? Balik ke latih. Mantap, sada bakku sada bana. Gumbu mang tekjang ma dai. Ke, ke, ke. Ya. Oh, Pak. Bidadari kan? Kakak. Api kan? Ya. Bak apo ko dah loti? Jabu kami nggak ada bagi? 1 juta kena, oda mang ku tokoh kan? Iya. 1.000 perak jadi. Oda kepengku ya. Ya, aku setengah herangku mah. Kompai. Ni gedek ni. Di dalam ni. Oi, mekade kene? Orang ngebiang. Ye, larang mi gedek aku mi. Cekai no kunin, ha? Ya, kai. Oda kira mi pangke. Hei. Oda kira mi. Kade, kade? Oda kai, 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 ku biang kai. Kade, kade? Sabar, sabar. Sabar, sabar, kade? Baca le enda. Lari, ku gumbu nahan, mate ko nan. Sakit ni. Iya. Cinta. Cinta. Gumbu nen. Buta dong, na buta. Agi bagian mo. Kade deng? Coa hendak ya, asa bisa kuat tu. Wah. Kade? Ajoi. Ah, gampang mo kepe dukun dai. Masa buat surat lari nu suruhna? Ah, gampang. Mati na ni.